I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa yap haduh 54 ngut ki bru na iwa jia ha Manipur. Ha wa kam tæ hei wan di buh ki ya kini ki met yap. Tæ ton pait ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya wa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wam pu em u dep u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em hei tu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. U Montri Rangbah ka jylla Manipur nin ka sngi da khut u da ka yalang ryngkat wa waroh ki wi ki party ha kawa da emlang leh wa ka party NPP, NPF, Congress, CPIM, Aam Aadmi Party, wa Shiv Sena, yow ya klam wa ka phang wa ka mon u wanrah ya i chongsuk chongsaiñ hapoh ka jylla Manipur, kawa da ktah ya waroh ka wi ka thaiñ North East kamwa man katæ. Deiwa i khublei leh ya ka All Manipur Christian Organization, kawa da i ya i kyrchan hei wa wanrah ya i chongsuk chongsaiñ hapoh ka jylla Manipur waroh ka wi. Deiwa kyntu leh ya ki paidbah wow yait na i wan i wan i awri awra. Deiwa ong leh wa da dep i bor ya ki chipai wow pynchitom ya ki wan ki wan kiwa tyngkhaiñ ya ki aiñ ki kyndon yong ka jylla. Wei kamwa man katæ, ka sorkar jylla da pyndam ko chipor ya ka curfew naduh 7 waje i step haduh 10 waje i step ni ka sngi blai. Yow chah ya ki bru wow thied ya ki tiar ki tar wa em kam ki kam ki tiar bam wa ki wi ki wi de. Hei yatoh wa ki yukheiñ yong kiwa yap, nei liang ka Press Trust of India ne PTI, da pyntip ko wa kiwa yap da em ki 54 ngut wa kynthup ya ki kynthai, wei kiwa mynsaw wan da em ki dang tam 150 ngut. Na kini ki 54 ngut wa yap, 16 tylli ki met yap da buh ha thaw buh met yap ha Churachandpur District Hospital, 15 tylli ki met yap da buh ha Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science ha Imphal East District, wei ka Regional Institute of Medical Science ha Lamphel, Imphal West District, da pyntip ko wa da em haduh 23 ngut kiwa yap. Hei yatoh wa kani ka yukheiñ yong kiwa yap, kawa ong wa em 54 ngut kiwa yap, da pyntip da ka Press Trust of India ne PTI, wei ymtoh da ka sorkar jylla yong ka Manipur. Neibhah haduh katæ ka sorkar jylla ka Manipur ym pu em u bein ka u khana tikna hei yatoh wa ki yukheiñ yong kiwa yap, namo la katwon ngut kiwa yap ha ini i jia. Nalor ki mynsiem bru da em dang tam 500 tylli ki yung, ki kari, ki dukan, ki yung mane blai, wa ki wi ki wi wa chah thang naduh wa jia i yakynad ha katu ka 3 tarik. Haduh katæ da phah kamwa 10,000 ngut haroh ki chipai wa ki pulit ha ki thaw wa em i yakynad, yow wanrah ya i chongsuk chongsaiñ. Wei nin i miet kat wa dang mut ki chipai wow pynyut ne yah ya ki jait bru Meitei cha ki kem, nei daw wam chngaiñ ya ki wow chong wow sah ha itæ i thaw. Da em ki katu katni ngut ki Meitei wa kynthup wa ki kynthai, da yak soh kti lang wei da pyrchang ki wow khang ne pyrchah ya ki chipai wow yah ya ki jait bru yong ki cha ki kem. Kamtæ da ya leh ki wow khang, ne block ya u sarok wa ya ki chipai, dei wei yak soh kti lang dep tæ tia ki cha ki chipai. Hei wa da yoh i leh ha ini i dur, wa ki chynrang da yeng ki nadien kat wa ki kynthai wan da yeng ki na khmat, kat wa dang mut ki boi ym siat ki chipai ya ki kynthai. Wei kat wa dang tia ki cha khmat, ki chipai da siat ki cha jrong suiñ kam ka dak ka warning, yow phah liwan ya ki cha yung wei ymtoh u khang ya u sarok, tangwa mynda ym sangeh wei mynda ym yut ki neite, da siat ki ya ki hei wa da toh kuli san ngut, wei da yap soo ngut, ar ngut ki chynrang ar ngut ki kynthai, wei uwi wan da mynsaw jur u wei da em u ha hospital kamwa man katæ.